The sound of French is very sweet. Really? Quatre cent neuf, I think. Première. That's for you. Okay, rolling. Okay. Go. Thank you. Okay. Nacha tiyashka. Shinaka upshuyshi. Please. Ñukanchik kawsaypi punta punta watakunamantallata ñukanchikka kawsashkanchik pakta ñukanchik samaykunawan, yaku mamawan, wayra taytawan, urku taytakunawan, allpa mamawan, imashpa paykuna ñukanchikman tukuyta karan. Ñukanchikman allpa mama ñukanchik chaypi purinkapa, ñukanchik chaypi wasita rurashpa kawsankapa, chaypi ñukanchik tarpunkapa, chaypa ñukanchikman karan. Shinallata yaku mama, chay tukuy murukunata ñukanchik tarpushkakunata wiñachinkapa, ñukanchikmanllata upyankapa yakuta karan. Wayra tayta ñukanchik pukay ushankapa karan. Ña kutin nina mamapash ñukanchik kunuklla kawsankapa, ama chirimanta wañunkapa karan. Chaymanta ñukanchik punta punta ñukanchik taytakunapash paykunata yupaychani nishpa, mikunakunata paykunaman karashpa, pakta ñukanchik mikushpa, paykunatapash ñukanchik layatallata yuyashpa, ñukanchik layatallata yuyashpa, paykunaman mikunata karashpa, shina pakta paykunatapash wakaychishpa kawsan kashkanchik. Shinapash hipaman shayamushka kay religión nishkakuna, kay Jesús nishka chaykuna shamushpa, chaykunata tukuchirka. Chaymanta, shinallata punta ñukanchik akchakunata charishkanchik, puntamantapacha akcha ñukanchik chaypa charinchik, ñukanchikpa kay akchaka kan, ñukanchik imasha ñukanchik allpa mama, ñukanchikpa tukuy pachamamallata sapita charin, shinalaya ñukanchikpa sapi kan kayka. Kaypi ñukanchik apanchik tukuy, tukuy ñukanchikpa kawsaypi, tukuy yachaykunata, tukuy, tukuy watakunata, tukuy ayllukuna kawsashkakunata kaypi apanchik yarinkapa. Chaymanta kuchushpaka chaykuna kunkarin, shinapash kunanpika tukuykuna ña kuchurinakun, tukuchinakun kayta. Ñukanchikka na kuchurinchik chaymanta, ñukanchikpa samay kan, ñukanchikpa kawsaypa, ñukanchik yachay, ñukanchik tukuy watakunapi kawsashkakuna shinallata. Chaymanta kan, shinapash ñukanchikpa samaykunaka kunankama ciudadmanta karuylla llaktakunaka katinchira samaykunawan pakta kawsashpa, paykunata mañashpa, waykukunaman rishpapash paykunataka yaykunkapapash mañanchira, na yankata hapinchilla yakukunata, urkukunaman rishpa paykunata mañanchira yaykuy ushankapa, mikunakuta karashpa, kaypi tarpunkapash mañanchik, fukuchipanki nishpa, mañashpa tarpuy kallarinchik. Chay paykunapash fukuchin, huyaylla fukuchin, ña kutin fukuchishka hipaka ñukanchikpash paykunata ña kutin yupaychani nishpa chay fukushka asha asha murukunataka hapishpa paykunamanpish ña kutin tikrachinchik. Shina kawsanchik. Kunanpi shinapash tecnología nishka karu llaktakunamanta shamushka, religionpash, chaykunawan ñukanchik wiñay wamprakuna, wiñay kuytsakuna kunkanakunchik. Ñukanchik ñana ñukanchikpa churakunata ñana churakunchik. Kunanka ña shuk laya churakunakunata charinchik, zapatos nishka, kay pantalón nishka. Warmikuna kunanka churakunra ashtakata, shinapash warmikunapash chinkachishpa rinakunchik ña. Chay influencia, chay karumanta kawsaykuna shamushka chaymanta, tecnología, globalización nin, chaykuna ñukanchikta tukuchinakun. Shinapash ñukanchikka ñawpaman katinara kanchik, shina hawapash ñukanchikpa shimi, ñukanchikpa yachayta, ñukanchikpa rimaykunata, ñukanchik ñawpa rimaykunatapash katinara kanchik. Ñukanchik punta puntamanta ñawpa rimaykunaka kashka na yankamantaka, na yankata manchachinkapallaka, na wawakunata mancharichunllaka na riman kashkanchik. Ashtawankarin kay rimaykuna kashka yachachinkapa. Ñukanchik wawakuna, ñukanchik ayllukunapi, paykuna imapash tukunakukpi, kaywan, kay rimaywan yachachinkapa kan kashka. Wakinpika churi, shuk wasi ukupi churi imapash nali ñankunata katikukpika ni kallarin ña. Kaytaka allikutami kawsana kanki, kashnami kawsana kanki, shina nishpa shuk rimayta kallarin. Chaymantami shuk watakunapika kashna tiyashka nin, kay kay tiyashka nin, shina shina tukushka, shina wañushka, chaymantami kanka na shina kanki nin. Shina nishpa yachachin kashka kunankama. Chaymanta ñawpa rimaykuna tiyan kashka, ñukanchikpaka ninanta mutsurishka kashka. Ñukanchik chaywan yachakushkanchik, ñukanchik imasha ñawpaman katishpa kawsankapa. Chay kan, I don't know what. What else? Maybe one of your stories? Oh, one stories. Sure. About the rainbow? Yeah, the rainbow. Oh, just wait a second. Sorry. Okay. I don't think I'm okay. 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 Yeah. Ya. Ñukanchik rimaykunapi tawkakuna tiyan, ñukanchik kuychi wacharimanta, ñukanchik urkukunamanta, yakukunamanta, wayramanta. Shinapash kunan rimakrini kay kuychi wacharimanta. Punta taytakuna ñukanchikman nishka, ñuka tayta nishka, ñuka mamapash willashka, chay karu, chay karu maypipash narak gentekuna chayashka, chay yaku pukyupi tiyan nin punku nin chaypi, yaku pukyupi wacharin kuychi. Chay kuychika ña kutin ninmi shuk punku nin, shuk kawsayman yallinkapak, shuk pachaman yallinkapak. Chay kuychiman rishpaka shuk pachamanpash yalli ushanchik punku chayman. Shuk ayakuna kawsak pushtumanpash yalli ushanchik. Chaykunapa kashka nin. Shinapi kuychika shinallata ñukanchikmanpash ninanta samayta karan. Kuychi, shinallata kuychitaka na rikuchina nin yankata dedowan shina. Rikuchikpi, yankata rikuchikpi dedota ismuchinlla nin. Kay, chay wakinpi wawakuna na yachashpa yankata rikuchinlla, kaypi shina kuychi rikurin, rikuy, rikuy, rikuy nikpika, utka nin karka ñukanchiktaka, utka kashtuy nishpa dedota ama ismuchun. Na kashtukpika kuychi hapin, kuychi hapishpaka ninanta gulpi mikushpa tukuchin nin. Chayka na waklimantaka, sino que ñukanchik paykunata na ñukanchik layatallata paykunatapash rimanchik chay, yankata waklita yashpa rimanchik, chaymanta paykunapash shina hapin, ñukanchikmanllata tikramun ñukanchik waklita rimashkakuna. Chaymanta shina kashka. Chay ñukapa sobrinata kaynakulla hapirka, kuychi hapishka nishka pukyupi sarushkamanta, gulpi tukuylla ismuy kallarikurka, paypa chakimanta kallarishpa shina aycha ismuy kallarikurka. Chayka alli tukuchunka doctorkunapash na imanita na yachan. Shinapi ñukanchikka ña kutin kay samaykunamanllata tikrashpa, kay kuychimanllata tikrashpa, payta mañashpa, pichashpa nirkanchik, payta alli tukuchun nishpa, tikrachimuy nishpa paypa samayta. Ñukapa sobrinapa samayta. Shina nishpa mañakpi, payka kutin alli tukurka ña. Gulpi aychakuna ismunakushka, gulpi ña kutin alli tukushka, kunanka ña alli purikun. Porque doctorkunaka chaytaka chakita kuchuna nishpa, tukuyta nishka, na kawsarinkachu nishpa ima. Shinapash llulla kan, ñukanchik kawsaypika kay samaykunaka ñukanchik layallata kawsan paykunapash. Ñukanchik layata shinallata paykunatapash tratota kukpika paykunapash ñukanchikta yanapan alli kawsankapak. Chaymanta kan. Sí. Do you think about something else? I don't know. But I don't know what your mother said in Kichwa, so I don't know if you will say the same or not. So I don't know. What do you think? My mother speak. Oh, your mother, your sister. I'm sorry, sister. Know what you want to say about the spirits, but I think you said a lot. Yeah. Well, about my mother. You want to speak about your mother? Okay. Yeah. Shinallata kunan willashpa, ñuka mama nin karka, ñukanchikkunaka ñukanchik aycha charin nin ñukanchik samaykunata. Chay samaykuna gulpi tukurishpaka, kay aychaka yankata ismushpa tukurin. Chaymanta wakinpika mancharishkamanta rimanchik, mashti wayra hapishka nishkamanta rimanchik, chaymanta wayrata pichana nin. Chaymanta chay wakinpi mancharinchik, chayka ñukanchikmanta samaykuna ashaku chaypi sakirin nin, paykuna chay samaykuna ñukanchikpa samayta hapishpa sakirin nin, hapishpa kawsan nin, chaymanta ñukanchikpa ashaku ashaku pishiyashpa rinchik ñukanchikpa kawsay, chaymanta ñukanchik aychakunapash ña unkuy kallarin, nanaykunawan tukuy. Chay ñuka kaynakulla yallirkani shuk wayku, yaya waykuman pawarkani, chay pawashpa mancharishkani, chaymantapacha kunanka ashata na puhay ushani wakinpika. Chayta alli tukunkapaka chayman rina kani, kutin waykuman tikrashpa, mikunata apashpa, pagui nishpa, ña kutin tikrachiway nishpa mañana kani, ñukapa samayta, ñukapa samay chaypi sakirishkata tikrachiway nishpa mañana kani. Chaymanta ñuka mamapash wañurka, wañushka hipaka shinapash ñukaka yanira ñukapa mamapa samayka ñukanchikwanra yashpa, ñukanchikpa wasikunapillata purikunra, ñukanchikta rikukunra, ñukanchikta yarinra, muskuykunapipish rikurin, rimanra, ñuka panitallata kaynakulla muskuchishka nin, muskuchishpa willan, ima tukukrikukpipash, imata rurana kakpipash willan, muskuykunapi rimachinra. Entonces ñukanchikpaka wañuyka na tiyan, más bien ñukanchikpaka sakitalla sakinchik ñukanchik aychata. Chaymanta ñukanchikka na wañuy ninchik, sino tukurishka nin. Mamita nin karka, pipash wañushkapika, ña tukurishka nin karka. Imata kan tukurishka nishpaka? Kashna shuk aychamanta tukurin shukman tukurin. Entonces ñukanchikpa samayka yalli ushan ukaltukunaman, shuk wiwakunaman, urkukunamanpash tikray ushan. Chaymanta tukurishka nirin, na wañushkaka. Chaymanta ñukaka yani ñuka mamitapash shukman tukurishka kawsakunkara imapi kashpapash. Ña chay ukaltukunapi, yurakunapi, imapi kashpapash kawsanra, ñukanchiktaka rimanra muskuykunapi, rimachinra. Ñukanchikpaka chay kan samaykuna, chaymanta ñukanchik samaykunapash pakta kawsanchik. Na wañushka nishpallaka ña kunkanchik. Kawsanchikra, chaymanta rezachinkapak rinchik, panchunkunaman chapankapak rinchik, tullukunata wakinpika wasikunapi charinchik. 15 minutes. Okay. Maybe you can remember the last sentence or something like this?